Mông anai mơnit anai, Jrai New Free, bơni abih bang ƀing adơi plơi pla hăng tơlơi khăp hing. Dah tơlơi ruă rơwe kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan tĕč čar, kơ ană ƀôn sang ƀôn gŭm, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega kơ kăi mơ̆n. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă lĕ, kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Rĭm ñu nao. Mă mơ̆ng thun tơbô sa, truh ră anai hiư̆m pă. Ñu lĕ kơnuk kơna ñu ngă hiam. Laih dơ̆ng rĭm ñu nao, ñu rơkâo kơ ƀuh lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi kơƀah tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Kiăng arăng tuh djru kơ tơlơi prăk mah. Laih dơ̆ng djru kơ ñu yua nơ tơlơi ia jrao. Laih dơ̆ng vaccine lu mơta ia jrao ñu tơña. Kiăng arăng djru tơ ñu, mơ̆ng anŭn ñu ƀuăn krong ñu thực hiện kơ abih bang kơ bộ luật nhân quyền kơ tôn giáo. Anŭn ñu lĕ trước hết ñu lĕ chúng tôi khẳng định chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng. Abih bang tôn trọng ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi tôn trọng ayŏng adơi. Anŭn ta ƀuh anai lĕ nhất quán tơ ñu lĕ hiư̆m pă. Phạm Minh Chính nao rơkâo tơpul ñu ŭt kâo hăng tơlơi mơdah bruă tơ ñu. Ƀơi anih čar ƀôn gŭm kiăng arăng djru tơ ñu kơ tơlơi kông ngăn anai. Ta pơmĭn lăng arăng klĕ, ka ăp đe hmâo hrơi. Đih hăm lăm ôh, yua kơ tơlơi ñu kiăng đe ƀơ̆t lŏn, ta mĭn kiăng nao bưp, kiăng khẩn cấp arăng djru prăk tơ ñu. Yua anŭn arăng dah kơ abih bang prăk tơ ñu mơthưr. Laih dah kơ abih bang prăk tơ ñu ƀuăn krong, hră ƀuăn ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng. Mơ̆ng lĕ thun anai hiư̆m pă, dŏ 3 blan. Truh tháng 12 đôč. Anai tháng 9, tháng 10, tháng 11, tháng 12. Samơ̆ ñu nao lơ mơ̆ng tháng 9 ñu kiăng thực hiện djơ̆ truh bruă anai lĕ hiư̆m pă, ñu kiăng ƀuăn krong thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Yua nước Mỹ lĕ ñu hiư̆m pă, tôn trọng nhân quyền, bình đẳng, kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi thương mại. Samơ̆ tơ ñu hiư̆m pă ñu ngă tui mơ̆n, anŭn mơi brơi ih lăng rup tơlơi ñu mơdah ruă rơwe kơ tơpul Hội đồng Bảo an Liên Quốc. Brơi ñu mơdah kơ lĕ tơm ñu črông sai. Laih ruă rơwe ñu ngă tui laih ñu lĕ. Anŭn mơi brơi ih sem lăng mơ̆n. Trước hết, chúng tôi khẳng định chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng đầy đủ quyền con người được pháp luật bảo vệ. Ƀơi yơh. Chúng tôi xin khẳng định ở Việt Nam không có cái gọi là gia tăng bắt giữ, kết án những người bảo vệ nhân quyền, các nhà hoạt động bày tỏ chính kiến một cách hòa bình như một số ý kiến nêu ra. Anai arăng mă rup anai, tơm ñu mă krư̆ anai. Ƀing Yuan anai, ƀơi yơh. Lu mơnuih mơkăn đŏm ƀơi yơh. Anai arăng pơdah rup tơ ñu anai. Với hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, bị cáo, mă 2018, Nguyễn Đình Thành, Đào Quang Thực, Nguyễn Văn Đài, Phạm Văn Trội, Nguyễn Trung Tôn, Nguyễn Bắc Truyển, Lê Thu Hà, Trương Minh Đức, Nguyễn Văn Túc vừa bị tòa án nhân dân Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu pơdăp, ñu lĕ kơ čar arăng lĕ ñu ngă hiam yơh. Yua kơ tơlơi hmâo rup ƀing krư̆ anai lĕ ƀing anai lĕ ƀu hmâo tơlơi soh hăng tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀôn sang ôh, ƀing anai pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kăl. Samơ̆ ñu mă krư̆ tơ gơ̆ čăm piêng lu mơta, tơpul ƀing Yuan ñu ƀuh ƀơi yơh. Yua anŭn tơlơi anai ñu mơdĕč hiư̆m pă lĕ ñu mơdĕč lĕ. Arăng hmâo rup mă mơ̆ng arăng ñu dŏ mă krư̆ mơnuih ană ƀôn sang mă mơ̆ng thun ƀing tơpul Yuan ñu yua khỏi ta ƀun kơ săo anai. Ñu mă krư̆ mă mơ̆ng thun 2018 dih laih. Truh ră anai. Samơ̆ ră anai nơ mơ̆ ñu tơ nơ pơdah ƀơi anăp arăng lĕ ñu ngă hiam yơh, ƀu hmâo ngă sat kơ mơnuih. Ring gah mơkăn ôh ñu lĕ. Hiư̆m pă găl mơ̆ tui ta lăng. Anŭn anai mơi brơi ih lăng dơ̆ng ƀiă kơ tơlơi dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp hing abih bang prăk tơ ñu pơhiăp anai. Ngôn luận, tự do bày tỏ chính kiến. Các cơ quan Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Luật pháp Việt Nam ghi Anŭn ñu lĕ pháp luật Việt Nam. Anai luật pháp Việt Nam ghi nhận và tôn trọng các quyền tự do ngôn luận, tự do ñu yua, tự do biểu tỏ ý kiến ñu yua anai. Brơi pơdah mĭt wa. Anŭn brơi lăng mơ̆ pơhiăp anai. Ghi nhận và tôn trọng các quyền tự do ngôn luận, tự do bày tỏ chính kiến. Bày tỏ chính kiến anai. Yua anŭn tơlơi bày tỏ chính kiến, hiư̆m pă ră anai lŏn čar Việt Nam hmâo bày tỏ mă chính kiến mơ̆. Thông tin tự do mơ̆, ƀu hmâo ôh. Yua tơlơi ñu pơhiăp ƀơi Quốc hội Mỹ lĕ, abih bang prăk ñu ngă djel ñu lĕ. Samơ̆ arăng lŏt kơ lĕ hồ sơ tơ ñu. Yua kơ hmâo rup anai, anăn anai, hồ sơ anai. Anŭn arăng brơi anai mă lĕ ñu pơhiăp anai lĕ arăng tơm rup mơnuih. Mơ̆ng anai ñu tơm hrăm ar, ñu mă krư̆. Anŭn ñu găl kơ lĕ arăng lĕ ñu lĕ hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ƀu djơ̆ krư̆ mơnuih soh tơlơi phiăn ôh. Soh tơlơi prăk hăng tơlơi lŏn čar laih dơ̆ng prăk hăng kơnuk kơna ôh. Soh hăng mơnuih, kơdơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna ñu lĕ. Yua anŭn ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng xét ñu kỹ càng hơnai lĕ có thể ñu ƀu tui nao mă kông ngăn arăng, lĕ ñu kăn tui tơlơi sĭ mlia, tơlơi ƀu ƀơ̆ng čar lĕ anăp anai. Yua anŭn Phạm Minh Chính lĕ ñu nao găp năm anai kiăng trao đổi kơ lĕ vấn đề kơ tơprŏ kơ nhân quyền trong nước anai. Anŭn tự do thông tin, tự do biểu đạt, tự do hội họp ƀu hmâo ôh lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ñu pơhiăp anai mơi brơi ih hmư̆ biă dơ̆ng. Các cơ quan chức năng của Việt Nam luôn bảo vệ và tạo điều kiện để công dân thực hiện các quyền tự do ngôn luận, tự do hội họp của mình theo quy định của pháp luật. Thực tế ở Việt Nam, các cuộc tranh luận, chất vấn, phản biện về chủ trương, chính sách tại Quốc hội, các cuộc tọa đàm tranh luận, các thông tin đa chiều trên phương tiện thông tin đại chúng về mọi vấn đề của đất nước, với sự tham gia tích cực của các tổ chức chính trị xã hội và người dân, được diễn ra hàng ngày trong đời sống của người dân Việt Nam. Hiện tại, ở Việt Nam có khoảng 3 triệu bloggers đang hoạt động bình thường. Tuy nhiên, các hoạt động bày tỏ đang hoạt động bình thường, blogger tơ ñu, đảng tơ ñu, bóp méo tơ ñu. Yua kơ thông tin ƀu hmâo rơgao ôh thông qua tơ ñu, ñu sơmă dập tắt lĕ nơ krư̆ yơh. Blogger ƀu djơ̆ kơ blogger kơ lĕ tự do công chúng ôh. Blogger kơ lĕ đảng trong nội bộ tơ ñu đôč. Yua anŭn čŏng tơ. Anŭn ta ƀuh ru lum ta tơ ñu mơdĕč hơnai lĕ arăng Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ nói có sách mách có chứng, jing arăng hmâo răm ar. Tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ jing ƀu ƀơ̆ng ƀơi anăp Liên Quốc ôh. Tự do thông tin lĕ ñu lĕ, arăng tơña kơ ñu ruă rơwe, hiư̆m pă tự do thông tin lĕ, hiư̆m tự do biểu đạt lĕ, tự do hội họp hmâo mơ̆. Ñu lĕ kơnuk kơna kiă kriê ană ƀôn sang, brơi đĭ piar. Hmâo mơ̆, đĭ piar. Hmâo mơ̆ ñu kiă kriê. Ñu kiă kriê đảng tơ ñu pô đôč, lĕ mơnuih ană ƀôn sang ñu lui raih ñu kiă kriê. Yua mơnuih ƀing djă tơpul kơnuk kơna ñu čăm piêng ană ƀôn sang dơ̆ng, ñu thu ñu mă lŏn. Lĕ dơ̆ng ñu hrŭt đom ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tơmin anai hiư̆m pă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai tơlơi anai. Sĭt nik ta ƀuh phương hướng ñu Việt Nam sẽ dập tắt đèn kơ tơlơi phía trước ta ƀuh ră anai. Yua anŭn yơh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi Yuan anai lĕ ñu mơdĕč ta tơ ƀơi ñu nao. Anŭn ñu ƀlŏr ñu anai. Tỏ chính kiến phải luôn tuân thủ theo pháp luật và không được lợi dụng quyền này để xâm hại, xâm phạm các quyền, lợi ích hợp pháp khác. Việc bắt giữ, xét xử các đối tượng vi phạm pháp luật đều tuân thủ quá trình tư pháp chặt chẽ, được quy định trong hệ thống luật pháp Việt Nam, đảm bảo nguyên tắc đúng người, đúng tội, công khai, minh bạch. Tại Việt Nam có hệ thống kiểm tra giám sát chặt chẽ thông qua các hoạt động thanh tra, kiểm tra của các cơ quan như Quốc hội, Viện Kiểm sát, Tòa án, Công an, các tổ chức quần chúng và đặc biệt là qua các phương tiện thông tin đại chúng cùng lực lượng phóng viên báo chí hoạt động rất hiệu quả hiện nay ở Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị. Yua anŭn tơlơi anai ñu pơdah, tơlơi ñu pơhiăp anai ih ƀuh lĕ met wa ñu ƀôn sang hăng tơlơi ñu mơdĕč tar. Tơlơi ƀlŏr kơ ñu đôč ƀu hmâo sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn hơnai anai quốc tế arăng ƀơ̆ng hmư̆ thông tin ñu một chiều anŭn mơ̆. Quốc tế Liên Quốc arăng hmâo ƀơ̆ng thông tin ñu một chiều ôh. Arăng dựa mơ̆ng tơlơi thông tin trong sáng minh bạch. Kơ tơlơi thông tin hàng ngày người dân đưa qua. Arăng hmư̆ sa thông tin một chiều kơ Đảng Cộng sản Việt Nam bịa đặt. Bóp méo kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi ƀuh, ta ƀuh lum ta hơnai ñu rŭng ai ta mĕt kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản ñu anai. Ñu rŭng, ñu rŭng hiư̆m pă ƀuh arăng trŭn, lĕ trôi arăng trŭn lĕ ñu wê pi ană ƀôn sang. Lĕ dơ̆ng arăng klĕ hiư̆m pă ñu yom thưr pơƀut kơ lĕ ană ƀôn sang, tơl ñu mă krư̆ kơ, lĕ dơ̆ng mơi anai sa čăm piêng hiư̆m pă tơlơi hiăp pô anai ƀôdah pô dih. Yua anŭn. Yua kơ lĕ ñu huĭ lĕ. Tơdah ñu sa čô mơhiam, djơ̆ ƀơi ñu công khai mơ̆ng blung lĕ. Djơ̆ ñu ƀu kiă kriê mơ̆ng blung, djơ̆ ñu ƀu brơi mơnuih ană ƀôn sang anŭn pưp lĕ. Thậm chí thông tin báo chí nước ngoài nao trŭn djăp anih, tui anih, gah anih Phú Nhuận. Hmâo mơ̆ trŭn tui hlâo dih. Lĕ dơ̆ng hmâo kơ anih Krông Pa, ñu găn kơ găn hĭ ƀu brơi nao, hĭ ƀu mơ̆. Yua kơ lĕ, yua dah ñu thâo, ñu ka ƀu tui ngă ôh kơ tơlơi anŭn, ñu kơnơ̆ng ñu dập tắt. Samơ̆ tơlơi ñu dập tắt kang ñu ƀu brơi arăng nao kar ƀuh đah hloi. Rơnŭk anai ñu ƀu brơi nao tơ mơ̆, samơ̆ điện thoại anai trực tiếp 24 trên 4. Arăng tui định vị, arăng tui hmâo video, arăng tui hmâo tơlơi pơhiăp. Mơdah đĭ arăng ƀuh pih păng tơlơi anai. Yua anŭn ñu mĭn ñu pơdăp, mĭn ñu djơ̆ klă ñu mĭn tui rơnŭk thŭn tơpô sa anŭn. Samơ̆ ñu sai lầm rất là lớn, kơ tơlơi lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam ñu sẽ tlưh yơh. Ñu sụp đổ lập tức. Ngày nào mông ƀai ta ƀu thâo, ta krăp lăng ră anai. Hơnai ñu ƀuh jơlan apan ôh met wa. Mi ñu păn ñu rŭng mơ̆, pơpăn Trung Quốc ñu huĭ mơ̆. Anŭn dua klah anai ñu ƀu thâo nao ôh. Pơdah ñu hoàn tất hăng Trung Quốc, pơ lĕ tơlơi prăk ñu kiăng arăng djru tơ ñu hiư̆m pă. Pơdah ñu hoàn tất kơ tơlơi čar Mi, pơ Trung Quốc lĕ đòi nợ kơ ñu. Yua anŭn ñu ƀu thâo dơ̆ng hĕ ôh, ta kơsem lăng lĕ ră anai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi djai ruăt tơkai kơ ñu pô, laih tlưh lŏn ala ñu pô, kơnung djuai ñu pô, pơrai ñu pô. Yua anŭn Phạm Minh Chính ñu nao čar ngao hiư̆m pă, yom thưr mơnuih kiều bào, phải đoàn kết ñu lĕ, giúp đất nước Việt Nam để phát triển. Hiư̆m pă tơlơi anŭn, dah lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tŭ anih, čar tač ngao, wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu pô. Dah đoàn kết, dah mdrŏng, mdrŏng, arăng kơ brơi laih mdrŏng. Yua hơget, arăng ƀu kiăng tŭ yŭp Đảng Cộng sản Việt Nam anai đảng giết người. Đảng ñu anai đàn áp, đảng ñu anai lĕ tham nhũng tham ô, chiếm đoạt tài sản của dân. Arăng ƀu hmâo quan tâm sa mơta lơgơ̆t ôh ră anai. Yua anŭn ta kơsem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơanăp kơ hmâo tơlơi phrâo dơ̆ng mơ̆ng ră, pih păng ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih rơbâo plơi.